برنامج الليلة، إحنا ما كنا نشهد في حياة بتاعتنا. إنما بقى نتيجة وطني. Rakaya, ani biha nga imai Bakindo Gbudue. Imai Bakindo Gbudue nga tita ko, nga Atoroba Peni Rikito. Ani tiena ngala ko na wasa. Ani kamera na kubada. Ani kamera na kubada ku gume, na wasa na ngala ko. ضيوفنا الكرام، ده من أول مرة في التاريخ بتاع القناة بتاع الإلكترونية في المجتمع بتاع أزاندي عشان نشهد ملك جديد بتاع أزاندي بعد الجد بتاعنا الكان توفى سنة 1905، 117 سنة ورا. الليلة يا شهدنا.